ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ፣ ቃዝረት ሰላመትና ትከበተ ዲብ እንብል፣ እግል ዮም ለዳለ አክባር እለ ሳዐት ለአቀርብ እግልኩም ስሌማን መሐመድ ሳዕድ አና፣ ከአበ ዐበይ አርእሱ እግል እብደር። እት አቅሊም ጋሽ በርካ አወለይት ፊራሮ ፍድኢት ድድ ሰረጣን ርሕም ትጌመመት። እት ምዴርየት ሐጋት መትነፈዖት ሸዐብ እት መአሰሳት ዓፍየት ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ህሌት። መፈወድየት ዓዳት ወርያደት እት ድራማ ወአፍላም ተእሂል ለነስአው አድሐረት። ሕኩመት ቡርኪነ ፋሶ ዔማት አክባር ፍራንስ 24 ወራታታ እግል ተአትካርሙ አማውር ሀበት። መትአታታይ ካርጅ ሰበብ ኢመስኩበት አፍጋኒስታን ክምቱ ጣሊባን ሐበራ። ርኢስ ውዘራእ እስራኤል እግል ሊደዩ ስቱት ለዐለ አትሓያስ ዐድል ክም አትራየመዩ አትአመራ። ተፋሲል አክባር። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ደዓም እት ወሬሕ ኖፈምበር ለተህየበት ፍድኢት ድድ ሰረጣን ርሕም 95 ምእተይት ስርግልት ክም ዐለት ሸርሐ። ታምም ጽበጥ እሊ ከበር እብ ሓምድ አቡበከር እግል ልተለ እግልኩም ቱ። እት እቅሊም ጋሽ በርካ እት ወርሕ ኖቨምበር 2022፣ ምን 9 አሰክ 14 ሰነት ለዓማረን አዋልድ ለተህየበ አወላይ ፊራሮ ድድ ሰረጣን ርሕም፣ 95 ምእታይት ክምሰል ሰርገለ ሸርሐ። እት ፈሬዕ ዓፍየት ናይለ እቅሊም መስኡል ውሕደት ዓኢላት ወመዕያ አሰይድ መሐመድ ስዒድ ኑረዲን፣ እት ዮም 25 ማርስ እት መዲነት ስነይ እተ ገአ ጌማም ለቀደመዩ ተቅሪር፣ ምነ ፍድኢት እግል ልንሰአ መስኢት ለገአት እተን ሐድ 75,000 አዋልድ፣ 71,505 ፍድኢት ክም ነስአያ ወደሐ። ለፊራሮ ስርጉል ምማቱ እት ገሌ ሙዲርያት እብ ለትፈናተ አስባብ ለመትመዳዱ ድሁር ሰበት ዐለ፣ እት ካልኣይ ፊራሮ በርናምጅ ጽቡጥ እለን ክምሰል ሀለ ህዬ ሸርሐ። ለበዝሐያ አዋልድ እት መዳርስ ሰበት ልትከምከማ፣ መሻረከት ሙደርሲን ዛይደት ክምሰል ዐለት፣ ሰብ ምራድ ዓፍየት ደገጊትመ እት አትፋዝዖት ናይለ በርናምጅ ውቁል ክምሰል ዐላ ለሸርሐ አሰይድ መሐመድ ስዒድ፣ ሸዐብ ለአርአዩ ዶር ሐመደ። እት ፈሬዕ ዓፍየት እቅሊም ጋሽ ባርካ መስኡል አትፋዝዖት ወሐብሬ አሰይድ ሱልጣን ሐጎስ እብ ተረቱ፣ መናበረት ስብክ ወስግም፣ ኢመትከምካም ደገጊት ወሒን ቀይም፣ ገሌ ምነ መታክል ምንማ ዐለው፣ አጋር ሐካይም ወተእሲር ለወዱ አንፋር አስክ እት አካናት ረይም እት ልትሐረኮ እበ ወደዉ ጅህድ ክም ተዐደው አፍሀማ። መስኡል ወጠንያይ በራምጅ ፍድኢት አሰይድ ቴድሮስ ይሕደጎ እብ ጀህቱ፣ አወለይት ፍድኢት እምበል ካልአይት ፍድኢት ፍገሪት ሰበት ኢትትረከብ ምነ፣ ሙጅተመዕ እብ ዓመት ፍድኢት ለነስአየ ህዬ እብ ፍንቱይ እብ ዋጅብ እግል ልፍሆሙ እት ልትወሴ፣ ካልኣይ ፊራሮ ፍድኢት እት እቅሊም ጋሽ ባርካ እት አወላይ ሳምን ወርሕ ማዩ እግል ለአንብት ክምቱ ሐበረ። ነሐምደካ ሓምድ አቡበከር። እት ምዴርየት ሐጋት እዳራት ደዋይሕ በጉ፣ አሸራ፣ ግላስ፣ ዐድ ሐማድ፣ ሐሺሻይ፣ ዐድ ፋካይ፣ ዐዳለት ወሓርነት፣ መንፈዐት ሸዐብ እት መአሰሳት ዓፍየት እግል ልዕቤ፣ ከምሰልሁመ መዋጥኒን ዓፍየት እግል ለአክዶ ወዱ ለሀለው ጅህድ ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክም ህሌት ሸርሐ። ሰብ መቅደረት ዓፍየት ምን ዮም 9 አስክ 20 ማርስ እት ክል አካን ምስል ወካይል ሸዐብ እታ ወደዉ ህድግ፣ ስካን መንፈዕቶም እት መአሰሳት ዓፍየት እግል ሊዚድ፣ ከምሰልሁመ እት ተጠውር ናይላ መአሰሳት ዶሮም እግል ልቀድሞ አትፋቀደው። እተ እጅትማዕ፣ እት መራቀበት ለለዐዴ ወለኢለዐዴ አምራድ፣ ሸነኮት፣ ክሽቦ አንሳት፣ ህዳይ ምትሓት ዕምር፣ ከምሰልሁመ መደረት ዴራይ ዓዳት እብ ስወር ለተላ ተውዴሕ ተህየባ። ምሽተርከት እተ ሀበዉ ረአይ፣ እግል አትሐዝዮት ናይላ ህድግ ወዳፍዖቱ እት አከዶት ዓፍየት ሙጅተማዕ እንዴ አሸረው፣ እስብዳልየት ሐጋት እግል ትፍያሕ፣ እት ኩርምት ለህሌት ክዳማት ዓፍየት ዕንታት እግል ተአስተብዴ፣ መትጸበረ ዐመሲ እግል ልትበኔ፣ እት ገሌ ደዋየሕ ሱዱፍ ለሀላ መሓግዝ ስራይ እምቡላንሳት ሐል እግል ልግባእ እሉ፣ መትከምካም ዐዶታት እብለ ደቀባ ጅህድ እግል ልትሸቄ እቱ፣ ከምሰልሁመ እት ገሌ መአሰሳት ዓፍየት ልትርኤ ለሀላ መሓገዝ ማይ ሐል እግል ልትባሰር እሉ ለልብል ወብዕድ ረአይ ቀደመው። መስኡል ክዳማት ዓፍየት እተ ምዴርየት ኔርስ ገብረመስቀል ገብረሂወት እግል ኢሬና እተ ሀበያ ሐብሬ፣ መአሰሳት ዓፍየት ፈዛዐት ወአምር ስካን እት ወቀሎት ከምሰልሁመ እት አድመኖት ዓፍየት ወድያሁ ለሀለያ ጅህድ፣ ፍድኢት አጀኒት 100 ምእተይት፣ መዳፍዓት ፍድኢት ሰረጣን ርሕም 74 ምእተይት ክም በጽሐ፣ ከምሰልሁመ 82 ምእተይት መትነፍዓት ነዳፈት ድዋር ጋብኣም ክም ሀለው ሸርሐ። እት ምዴርየት ሐጋት ሐቴ እስብዳልየት፣ ስስ መርከዝ ዓፍየት ወኑቅጠት ዓፍየት ክም ሀለያ ልትአመር። መፈወድየት ዓዳት ወርያደት እግል ሐምስ ወሬሕ እብ መጃላት አፍላም ወድራማ ተእሂል ተህይቦም ለዐለት 65 አዋልድ ለብእቶም 130 ሰብ ወራት ፈን እብ መናሰበት 27 ማርስ እድንየይት አምዕል ትያትር አድሐረት። ለተእሂል እት ክቱብ አትመቃርሖት ወተምሲል እት ድራማ ወአፍላም ለአረከዛቱ ለዐላ። ለተእሂል ሀባ በዐል ወራት ፈን ኤፍሬም ካሕሳይ፣ መጃላት ድራማ ወፍልም እብ ተዕሊም ምን ልተሌ ለዐባ ዶር ክምሰልቡ እት ሸርሕ፣ እት ልድዕፍ መጽእ ለሀላ መጃል ትያትር እግል ለሐሶሴ ወልጠወር ለአከስሶም ጀሃት መትሐሳር እግል ሊደው እሉ ትፋና። እታ መፈወደ ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመዴ ተክሌ ለሐድረ እታ መናሰበት፣ ልእከት እድንየይት አምዕል ትያትር ቀደማ። ለደሐረው እተ እግሉ ሀበው አራ ለተእሂል እግላ እት ወራት ፈን እብ ለመድ ልተብዖ ለዐለው አግቡይ ለአበድል ወለጠወረ እት እንቱ ከም ረክበው እት ለሐብሮ፣ ኩሎም ሰብ ወራት ፈን ዐድና ለቦምቱ ተጃርብ እብ ተዕሊም እግል ልረሹዱ ትላከው። እት ደንጎባ እብ ደረሳ ለአትቀደመ ወራታት ፈን እግል ምሻርከት ቀርባ። አንፋር 35 ደውረት ክድመት ወጠን እብ ምራድ ኖሶም 475 ዐሺነት ደም ትበርዐው። እት ዮም 25 ወ26 ማርስ እተ ገአ መትበረዖት ደም ለሐድራ መስኡል ፈሬዕ ማሕበር መትበረዓት ደም እብ ምራድ ኖስ አቅሊም ጋሽ በርካ አሰይድ ገብረ መስቀል እምባዬ፣ እብ ደረጀት ወጠን ምነ አግዳ መሻርከት ናይላ ፊራሮ ደረሳ፣ ሸቃለ ሕኩመት ወአንፋር ጄሽ ከም ቶም እት ለሐብር፣ አንፋር ሐምሰይት ደውረት ለነሰአወ መባደረት መትበረዖት ደም ሐመዳ። ምን እስብዳልየት መርጀዕየት ባርንቱ ሲስተር ጆርጂና ገብረ እዝጋብሄር ወእት ፈረዕ ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ መስኡል ላቦራቶሪ ወባንከ ደም ቀሺ ዳዊት ተስፋ ሚካኤል እብ ተረቶም፣ ንየት ወአፍሀም ናይላ ሸባባት ዝያድላ ዐለት እሎም ስኢት እት እንቱ ክም ረክበው እት ሸርሕ፣ እግላ መትበረዐት ወላ በርናምጅ እግላ ልትሰርገል ለአትመቃርሐው መረብይን ሐመደው። ለደም ትበረዐው ሸባባት እተ ሀበው ረአይ፣ ደም መትበረዖት ሓለት ዓፍየትካ እግል ትደሌማ ሰበት ሰዴ መናፍዕ ብዞሕ ከምሰልቡ ሸርሐው። ወሕደት ቃኑን ወንዛም ሰንዓፌ፣ ሸዐብ በዳዬዕ አድውየት ወአንዋዕ ነብራ እተ ልዛበ እቱ ወክድ፣ ዕለት መትነፈዕቱ ምኑ እግል ልትአከድ፣ በዳዐት ፋስደት ሳደፈቱ ምን ገብእ ህዬ ለአትከስሳ ጀህት እግል ለሐብር ትላካ። መስኡል ወሕደት አሰይድ ሀብቶም በይን እተ ሀበያ ሐብሬ፣ ምስል መክተብ ዓፍየት ናይላ ምዴርየት እብ መተዓዋን፣ እግል ነዳፈት ወአሰፋየት መአሰሳት ሃይበት ከደማት ለአከስስ እት ክል ወሬሕ መራቀበት ከምሰል ትገብእ፣ ብዳዐት ፋስደት ጻብጣም እት እንቶም ለልትረከቦ አንፋር ህዬ ምስዳር ክም ትትነሰእ እቶም ሸርሐ። አሰይድ ሀብቶም እት ደንጎባ፣ ወራት መራቀበት እግል ሐቴ ጀሀት ሌጠ ሰበት ኢትተረክ፣ ሸዐብ ለልትሸከኮ እቱ እተ ልርኡቱ ወክድ፣ እት ወቅቱ እግላ መክተብ እግል ለሐብሮ አትፋቀዳ። እሊ ክና እት ህላ፣ እት መዲነት ሰንዓፌ ልትረከባ ዕለት መትነፍዖቱ ላተማ ለትፈናተ ሓጃት እት ዮም 26 ማርስ ነዳ። እት መዲነት ሰንዓፌ እት ሃይበት ክደማት ወትጃረት ከምሰልሁመ ተሻሸት ለትፈረረው 600 ትጃር ቃኑን ሀለው። ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አቅሊም ዐንሰበ፣ እግል አርበዕ ወረሕ እብ ሽቅየት ነብረ ወጀላል ጨገር ተእሂል ሀይበን ለዐለ፣ ምን መዲነት ከረን ለትፋገረየ 40 ሬፈዐት ዓይላት አዋልድ አንሳት እት ዮም 23 ማርስ ደሐረያ። መስኡል መክተብ ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት እታ ምዴርየት አሰይድ ሰለሙን መሓሪ እታ አስመዐያ ከሊመት፣ ዓይላት እብ እቅትሳድ አርወሐተን ለቀድረ እቡ፣ አብካት ወአርደት ሽቁል እግል ትትከለቅ፣ አስክ እዳራት ደዋየሕ ወደገጊት ለልትከሬ በራምጅ ልትሰርገል ከምሰል ሀላ ሐበራ። ወኪለትላ ዳሕረያ በተረተን፣ ሀደፍ ናይላ ተእሂል እግል ልትአከድ፣ ክም ሸቅያ እት ተአክድ፣ ኩሎም አጅህዘት ሕኩመት ወመሓብር ወአፍራድ እታ ወድዉ ወራታት እግል ለዓውነን ትፋኔት። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ መሐመድ ጃብር እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ለአዋልድ አንሳት ለተሀየበየን ተእሂል እብ ሽቁል እግል ልጠውራሁ ወመናበረተን እግል ለአስንያ ትፋነ። ሓይሳም ወሓይሳት ምተቅብለትነ ታብዖ ለጸንሐኩም አክባር ቀበት ዐድቱ። ሐቆለ ሐጫር ምተዐደይት ሙሲቀት ህዬ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ። መርሐበ ብኩም እብ ድግማን። ሕኩመት ቡርኪነ ፋሶ ዔማት አክባር ፍራንስ 24 እት ዐዳ ትወድዩ ለጸንሐት ወራታት እግል ተአትካርሞ አማውር ሀበት። ለሕኩመት እለ ምስዳር እላ ትነስእ ለህሌት፣ ለዔማት አክባር እተ ሐልፈያ አምዔላት ምስል ቃእድ ሐሽም እርሃብ አልቃዕዳ እታ መንጠቀት መቃበለት ሐቆለ ወዴቱ። ለዔማት አክባር መሻቀይ እርሃብይን ጋብአት ከምሰል ህሌት ለአትሸርሕ ሕኩመት ቡርኪነ ፋሶ፣ እት ስያደት አራዲሃ ለገአ ልግባእ ወራታት እግል ኢቲዴ ቱ ምንዕት ለህሌት። ለእት መዲነት ፓሪስ ፈረንሳ ለመርከዘ ዔማት አክባር፣ እት መንጠቀት ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ እግል መሳልሕ ፈረንሳ ትከድም ከምሰል ዐለት ሕኩመት ቡርኪነ ፋሶ አትዐገበት። ሕኩመት ቡርኪነ ፋሶ ዐዳ ምስል ፈረንሳ ለዐለት እለ ዐላቀት ዐስከርየት ወአምን እንዴ አትካረመት፣ ጄሽ ፈረንሳ ምን አርዳ እግል ልፍገር አማውር ሃይበት ከምሰል ዐለት ለልትዘከር ቱ። እት አፍጋኒስታን እግል 20 ሰነት ለአተላላ ናይ ካርጅ መትአታታይ ለሰበበዩ መዋዲት እርሃብ ዝያድ ልተላሌ ከምሰል ሀላ እግል ለዐድ መሬሕ ለሀላ ጣሊባን ሐበራ። እሊ ለትሸረሐ እት ዮም 27 ማርስ እት መዲነት ካቡል እግል አንፋር አምን ሀደፍ ለወዳ ህጁም እርሃብ እት አዳም መደረት እተ አጅረአቱ ወክድ ቱ። እብ ሰበብላ እት ድዋራት መክተብ ውዛረት ካርጅየት አፍጋኒስታን ለአጀራ ህጁም፣ እብ ሑዱ 10 ነፈር ከምሰል ትቃተለው ወአንፋር አምን ለልትረከቦ እቶም ብዝሓም ብዕዳም ክም ተሓከረው ትሸርሐ። ለህጁም ለአጅሬት ጀሀት አስክ እላ ድሊት ምንመ ይህሌት፣ እት አፍጋኒስታን እብ ትሉሉይ ህጁማት ወዴ ለጸንሐ ዳዕሽ እግል ልግባእ ከምሰል ቀድር ጣሊባን ወግም ሃይብ ሀላ። ጣሊባን እርሃብይን እት እርሃብ ወድዩ ለዐላ ዐመልያት አምን ወዐስከርየት ዝያድ ክም አተላልዩ ሕቡር ሀላ። ምን ሰነት 2001 አስክ 2021 እት አፍጋኒስታን ለገአ እብ አሜሪካ ለልትመራሕ ለዐላ ፊራሮ ዐስከርየት፣ እግላ ደውለት እብ ቀሎቀሎ እግል ትፍገር ምኑ ለኢትቀድር መሻክል አምን እቱ ክም አተያ ምን ቅሩብ ለደሉ ጅሃት ለሐብሮ። ረኢስ ውዘራእ እስራኤል ብንያሚን ናተንያሁ፣ እት ዐመልየት ዐድል ናይላ ዐድ እግል ሊደዩ ስቱት ለዐለ አትሐያስ ሐቆ ለአሳደፈዩ አትዐገቦት ለበርናምጅ ክም አትራየመዩ አትአመራ። እላ ለእብ ረኢስላ ውዘራእ ለአትነሰአት መባደረት፣ እግላ እት ትደቀብ መጽእ ለዐለት መቃወመት አሕዛብ እግል ተሀውኑ ከምሰል ትቀድር ወግም ልትሀየብ። ረኢስ ውዘራእ ናተንያሁ ለእግል ሊደዩ ስቱት ለዐለ አትሰናይ እግል ለአትካርሙ ለአትላካ ወዚር ድፋዕ ኦላቭ ጋላንት ምን ሱልጠቱ ሐቆ ለዳገነዩ፣ መዓረደት ናይ ሸዐብ ክም ደቀበት ለልትአመር ቱ። ሸዐብ ሌጣ እንዴ ኢገብእ፣ ብዝሓም ሰብ መዝ እስራኤልመ ለበርናምጅ እት ዐዶም መሻክሉ እት ስያሰት፣ እቅትሳድ ወአምን ቀሊል ክምሰል ኢኮን ሸርሖ ጸንሓም ቶም። ምተቅብለትነ አክባር ቀደም አተምም አርእስ አክባር እግል እድገም እግልኩም። እት አቅሊም ጋሽ በርካ አወለይት ፊራሮ ፍዲት ድድ ሰረጣን ረሕም ትጌመመት። እት ምዴርየት ሐጋት መትነፈዖት ሸዐብ እት መአሰሳት ዓፍየት ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ህሌት። መፈወድየት ዓዳት ወርያደት እት ድራማ ወአፍላም ተእሂል ለነስአው አድሐረት። ሕኩመት ቡርኪነ ፋሶ ዔማት አክባር ፍራንስ 24 ወራታተ እግል ተአትካርሙ አማውር ሀበት። መትአታታይ ካርጅ ሰበብ ኢመስኩበት አፍጋኒስታን ክምቱ ጣሊባን ሐበራ። ረኢስ ውዘራእ እስራኤል እግል ሊደዩ ስቱት ለዐለ አትሐያስ ዐድል ክም አትራየመዩ አትአመራ። ከሐይሳም ወሐይሳት ምተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ እግል ዮም ዱሉይ ለዐላ አክባር ዲብለ ተማም ምስለ ተሌ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ዲብ ንተምኔ ንሳራሕ ምንኩም።